Celebra amor y amistad con el gran vacunatón contra COVID-19 y demás vacunas de la EPS indígena Anas Wayuu. Participa en el sorteo de un bono por 500 mil pesos. Requisitos: ser afiliado nuestro, vacunarte en la ESE Armando Pabón y la IPS Anashii Waya, llenar el cupón con tus datos personales y esperar el sorteo este 30 de septiembre del 2022. EPS indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Talata jia no'u chi kashikai aleewakat o'u wayuu. So'u tü amakuunajiraa müle'usükat süpülajatü tü ayuulii COVID münakat, ee jia süpüla akanajaa 500 mil pesos. Che'ojaakana süpüla, sümaajanainjanain jia tü EPSIkat Anas Wayuu. Jümakuunajapa sulu'u tü pitaatkat Armando Pabón otta müsia tü IPSkat Anashii Waya. Jipirajatü karalouktakat, jü'ita jünülia. Eiyataairü jünülia 30 nikalii kashikai septiembre 2022 na akanajakana. Tü EPSIkat Anas Wayuu süpüla anaa. Soto jaa'in jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.